Governu aprova projetu rezolusaun konkursu públiku iha setór rekursu minerál, atu promove oportunidade foun kona-ba investimentu no kria kondisaun ba dezenvolvimentu sustentável iha setór ne'e. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru Estraordinária sábadu ne'e, aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta mós husi Ministru Francisco da Costa Monteiro, ne'ebé aprova termu referénsia ba konkursu mineiru públiku ba konsesaun lisensa prospesaun no peskiza ba minerál metáliku, gemas, minerál industriál, minerál radioativu, no mineiru no rai ne'ebé ladún barak. Termu referénsia sira ne'ebé agora aprova estabelese enkuadramentu nesesáriu hodi hala'o konkursu públiku iha setór rekursu minerál tuir Kódigu Mineiru nian, garante regras ne'ebé klaru no transparente, no aliña ho prátika internasionál sira ne'ebé di'ak liu. Deliberasaun ida mós ba atu aprova termu de referénsia ba segunda ronda de tenderizasaun internasionál ba blokus mineirus nian iha territóriu Timor laran tomak. Iha bloku 39 mak ita sei lansa iha segunda-feira iha konferénsia ka simeira internasionál ba minerál no mós ba enerjia nian ne'ebé sei akontese loron tolu iha Dili. Hafoin loke área sira ne'ebé destina ba atividade mineiru ne'ebé deside husi governu iha fulan Marsu tinan 2023, desizaun ida-ne'e atu promove oportunidade foun kona-ba investimentu no kria kondisaun ba dezenvolvimentu sustentável iha setór ne'e. Konkursu públiku ne'e tenke lansa iha semana ikus fulan Novembru nian. Avaliasaun ba proposta sira sei hala'o husi fulan Juñu to'o Jullu tinan 2026, ho anúnsiu rezultadu sira ne'ebé prevee ba fulan Jullu no emisaun ba lisensa sira ne'ebé marka ona ba fulan Agostu tinan 2026. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.